جی ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر یو کے آلیاں نے۔ تے اس نی خوبصورتی کی دوبالا کری رہیا، اے تک، اس نے سامنے جا پارک بنایا گیا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا پارک ہے جی۔ اس پارک وچ لوک اچھنے جی بڑے بڑے دوروں گھومنے واسطے۔ اے پاپا ہوری وی اتھے ہی آئے گھومنے واسطے۔ اس کوٹھی نال اگے ساں کی گراں نظر اچھنا ہوسی ہے جی، اے وی بھلوٹاں وچ اچھنا ہے، کوکاں نی ڈھیری۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج بارش والا بنتا ہوا ہے، صبح نے ٹائم نی بارش لگی ہوئی ہے، سٹل جا اسے طرح بارش لگی ہے، کھلتی نہیں ہے، سب کچھ گلا گلا ہویا ہوا۔ اے پار ساں چیک کرو جی ساڑی گاں، اے وی اس ویلے سجی ہوئی ہے، صبح نی نہانی پئی تے نیچے وی اس ملبہ بنایا ہوا، مین کہ چکڑ بنتا ہوا جی۔ بارش نا اج کل کوئی پتہ نہیں چلنا کہ کیہڑے ویلے آئی جائے، اس وجہ سوں تیار رہو، کسے ویلے وی بارش اچھی سکنی، تے بندوبست ساں کول ہونا چاہینا۔ اتنیاں بارشاں ہوئیاں نا، اتنیاں بارشاں ہوئیاں، گھاہ تے لما پیا ہوا سی تے بوٹے ہن ساں چیک کرنے ہوسو، او وی لمے پینے پے۔ کیونکہ بوٹیاں پر وزن اگے ہی اتنا زیادہ سی تے اپروں بارش پینی پئی تے وزن جیہڑا ہے نا جی اور زیادہ ہونا جانا تے بوٹے جیہڑے ہین نا جی او وی لفنے جانے۔ گائیں کی تے اتنی بارش کون لگنی ہے، اے تے کھلتی وی ہے باہر۔ پر بکریاں ساں تکو نا، او اندر کری رہیاں آرام، اے کھلیاں واں، فیر وی اندر ساں تکو، اے کھلتیاں واں، آرام سکون نال بیٹھیاں واں۔ کیونکہ اے اسے ویلے باہر نکلسن جسلے سکی ہوئی جاسی ہے، جگہ سکی جاسی ہے، شاید باہر کون نکلیاں آں۔ تے جیہڑی بارش لگی ہوئی نا، او وی سیمی سیمی لگی ہوئی ہے۔ چھتاں نے پرنالے چوئی رہے، تے پانی جا چوئی رہیا جی، او وی آرام سکون نال چوئی رہیا۔ تے نیچے بنتے ہوئے کھڈے۔ اے اپنا موسم چیک کرو جی، مرغابیاں جائی رہیاں اگے ڈیمے نی طرف۔ اے او پرندہ ہے جی، جیہڑا اک علاقے سوں دوسرے علاقے چ ہجرت کرنا ہے۔ انہاں نے ہن ہجرت کرنے نا ٹائم شروع ہوئی گیا۔ اے ادھروں آئی رہے تے جائی رہے جی اگے بنگلہ دیش نی طرف، انڈیا نی طرف۔ اے ساں چیک کرو نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی، آسماناں وچ انہاں مرغابیاں نا۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی چک گراں وچ۔ اے پار ساں کی نظر اچھنا ہوسی جی فاطمۃ الزہرا ماڈل سکول۔ تے ایداں ہی نال ساں چیک کرو جی چک گراں، اس نی صورت حال بارشاں نے موسم وچ۔ جسلے وی بارش ہونی نا، اتھا صورت حال جیہڑی ہونی نا جی، او خراب ہوئی جانی ہے۔ اتھا جیہڑی صورت حال بنتی وی ہونی نا، او ایہا جئی بنتی ہونی ہے، چکڑا تے بارشاں آلی تے پانیاں آلی۔ اے ساں صورت حال چیک کری کنو جی، نالا اتھا بنتا ہوا ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ہور سناؤ؟ بارشاں بڑا پریشان کیتا، روز سویرے سکول دے ٹائم پر بڑی ٹینشن ہوئی جانی، موٹر سائیکل پر اچھنا بڑا مشکل ہوئی جانا۔ نہیں تے راستے ترے نالے پینے ہوسن۔ اے ترے تو چار نالے ساڑے راستے چ۔ تے چڑھے ہوئے ہو؟ جی جی، اتنا ٹھیک ٹھاک پانی ہونے، بڑا مشکل نال موٹر سائیکل کڈھیا۔ اچھا، تو بارش تھوڑی ہوئی رہی ہے، تھوڑی زیادہ ہویا تو پھر یہ زیادہ۔ تو کنڈور سائیڈ پر کافی بارش، اس نی وجہ سے زیادہ پانی آیا۔ ٹھیک ہے کیا؟ ہاں۔ تو باقی اور سناؤ؟ الحمدللہ، سب ٹھیک ٹھاک۔ ذرا تساں کی انہاں مہینیاں نا پتہ ہے، ساون تے ہن کیہڑا مہینہ لگا ہوا؟ اے بھادرے ہے۔ تے اس نے کتنے دیہاڑے بارش ہونی ہے؟ اے تقریباً اس کا کوئی پتہ نہیں، پورا مہینہ ہوئی سکنی ہے اگے چند۔ ماشاءاللہ فی الحال تو اچھی بارش ہے، 8 کہ 9 بھادرے ہوئی گئی۔ جی۔ تے روز دی بارش ہوئی۔ تے ہن اگے 18، 20 نہیں کیا ہو سکو، اللہ تعالیٰ کوئی بہتر ہی کرسن۔ انشاءاللہ اچھا ہوسی ہے۔ باقی ادھر ساڑے پاپا ہور پتہ نہیں انہاں پٹرول ختم ہوئی گیا یا پلگے ہی پانی پئی گیا۔ اے ہن اس گلا نا کوئی نہیں پتہ۔ انہاں اگے موٹر سائیکل ہی لما بایا، فیر وی موٹر سائیکل سٹارٹ نہیں ہو رہیا۔ اے لو جی، سٹارٹ ہوئی گیا۔ کمال کری گیا۔ ٹیکنیک جیہڑی ہے جی، او کم آئی گئی انہاں نے۔ تے باقی اے ساں چیک کرو جی روڈاں نی صورت حال، بارش ہوئی ہے تے بارشاں سوں بعد اتھا روڈاں پر اکثر پانی جیہڑا ہے جی، او ٹرنا ہی رہنا ہے۔ تے ادھروں اے پانی جانا جی اگے نالے وچ، تے اے روڈ جیہڑی ہے جی اکثر بند ہی رہنی ہے۔ جیہڑی اپروں آئی رہی نا، ادھروں وی پانی ادھر ہی اچھنا۔ اور اے سارا پانی اتھا اچھی اکٹھا ہونا ہے جی، تے اتھوں اگے جانا ہے۔ میں اچھاں کول ہاں یا دور ہی ٹھیک ہاں؟ پٹرول ختم ہوئی گیا اس کا۔ مہاڑے خیالے پٹرول ختم ہوئی گیا ہن۔ یا بارشاں دا کوئی سسٹم ہے، حالات ہن اوہا ہی لگنے اساں کی۔ ٹھیک ہے یار، میں تو ٹوریا، دو قدم دتے، ٹری پیا، سٹارٹ ہوئی گیا۔ اگر پہلوں آئی جانا سا جلدی ہوئی جائے نا۔ چلو ٹھیک ہے، اوکے۔ باقی اے پار جا گراں ہے جی، اے ہے کھیری۔ تے ادھر ادھر سو اچھو تے اے آئی جانا جی سرتھلے وچ چک گراں۔ گراں جیہڑا ہے جی، او اس لینا پر اپر ہے، تے باقی کچھ گراں جیہڑا ہے جی، ادھر پچھے بوٹیاں نے، او اتھوں نظر نہیں اچھن لگا، اس واسطے اس گلی وچ جانا پینا، پر اساں گلی وچ نہ جانے، اساں سدھا ادھروں اپر جاساں۔ اے ساں چیک کرو جی، گراں کھبے ہتھے پر چک ہے، تے سجے ہتھے پر کھیری ہے جی۔ اس روڈا سوں نکلی تے اگے اچھو جی، ادھر آئی جانا سرتھلا، تے ادھر آ جانا جی کھیری۔ اے مین روڈ ہے جی سیاکھ، تے سیاکھ روڈ اس ویلے لگی پئی ہوئی ہے، پاپے کھلتے ہوئے رکشیاں والے، سواریاں نا انتظار کری رہے جی۔ اے ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ کھیری گراں، ہائے ہائے ہائے۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہے کہ بارشاں نا سیزن چلی رہیا، جسلے بارشاں ہونیاں نا جی، ہر طرف گھاہ اور بوٹی جیہڑی ہونی نا جی، او کافی زیادہ ہوئی جانی ہے۔ اتھے تے بوٹی نی لین لگی ہوئی ہے، جدھر جدھر سو تکسو توڑو توڑ بوٹی ہی بوٹی ہے۔ اے جیہڑی بوٹی ہے نا جی، او بہت زیادہ ہی خطرناک ہے۔ جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے، ہر بوٹی جیہڑی ہے نا جی، او خطرناک ہی ہونی ہے۔ نہ اس چ بندہ جائی سکنا تے نہ ہی جانور جائی سکنا۔ اے ساں چیک کرو، ساڑے پاپا ہور لگے ہوئے اتھے بوٹی پٹی رہے، مشیناں نی طرح دو ہتھاں پٹی رہے۔ ویسے تو بندہ پٹنا نا، اک ہتھاں پٹنا، پر پاپے نی سو سپیڈ چیک کرو جی۔ پتہ لگنا انہاں کم جیہڑا ہے جی او صرف بوٹی پٹنا ہی ہے، اور کچھ نہیں ہے۔ تے باقی نا تساں تکو، کافی اتھا ایریا جیہڑا ہے جی او صاف انہاں کیتا ہے۔ السلام علیکم۔ اے جی، کیہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ سوہنے مالک نا، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری کرو۔ چلو، اللہ ٹھیک ہی رکھے، تے اللہ خوش ہی رکھے۔ نا تکو نا، بوٹی پٹنے پے، کیا کریے؟ نا کیا، دیہاڑی تو لانی ہے نا، کسا پاسے پھاہ تے لینا ہی ہے نا۔ ہاں۔ مہنگائی بہوں ہے نا۔ ناں کی ہے؟ اور اللہ نا شکر ہے جی۔ اور ناں کی ہے؟ جیہڑا ٹائم گزرنا ہے پیا۔ اور ناں کیہ ہے؟ اور تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ نا، میں پچھی رہیا کہ تساں ناں کیہ، ناں کیہ، تو اپنے بھائی ہو۔ مہاڑا ناں محمد امیر ہے۔ امیر؟ جی، محمد امیر۔ ہاں، بوٹی پٹنے سوں بعد امیر ہوئے ہو یا پہلوں نے سو؟ اساں شروع تو امیر ہاں۔ ہاں جی۔ تے مہاڑا ناں ہی امیر ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو باقی کم کاج کیا کرنے ہو؟ ہاں جی۔ کم کاج کیا کرنے ہو؟ کم بس یا پٹھے پر تے یا پھر اتھا بوٹی لبھی جانی، دیہاڑی مزدوری کرنے آں نا۔ اچھا، بوٹی شوٹی پٹنے ہو؟ ہاں۔ مین کے جیسا کم لبھی جا، کرنے ہو؟ جیڑا لبھی جا کرنے آں، مستریاں آلا لبھی جا، بوٹی نا لبھی جا، جیڑا لبھی جا کرنے آں نا، پھر کیا کریے، مجبوری ہے نا۔ اے جیڑی بوٹی تساں صاف کیتی ہے، کتنی دیری کیتی ہے؟ ہن اے رہی گئی ہے پٹساں، پھر کورا ہور لبھی جاسی۔ پھر او سکولے نہیں ہوئے تو اتھرا پلتھی۔ ہاں۔ پھر اتھا بھی آ، اتھا بھی پٹساں، ہن اتھا سویرا جاساں۔ ساں نی سپیڈ اتنی تیز کی ہے؟ مہاڑی سپیڈ ہے، تاں میں کتھوں لنگھا، میں تے اتھے جی سپیڈ پٹی ہے، ہور کیا کتنی سپیڈ ہووے؟ پتہ ہی ہے، میں آخنا پئی اتنی سپیڈ تساڑی کس طرح تیز ہے؟ کیا کھانے ہو تساں؟ اساں کھانے آں، جو لبھی جائے کھانے آں، شکر الحمدللہ۔ مرچاں نال بھی کھائی ہونے آں۔ مرچاں چٹنی نال؟ چٹنی سکی نال بھی کھائی ہونے آں، مرغا لبھی جائے تاں بھی۔ ہاں، گوشت لبھی جائے تاں بھی۔ تاں بھی، جو لبھی جائے، شکر الحمدللہ۔ ٹھیک ہو گیا جی، باقی پاپے نی ساں خالی سپیڈ چیک کرو جی، مین نا مشین ہے کہ پیچھے چھوڑنے ہو ساں۔ اے ٹھیک ہے، ٹھیک۔ واہ جی واہ، گڈ ہو گیا جی۔ اگر ساں بوٹی شوٹی پٹانی نا جی، رابطہ کرو پاپے نال۔ اے پاپا ملسی کتھا، اگر بوٹی کسا پٹوانی ہووے تے؟ اے پاپا ساں ملسن جی خادم آباد بازارا وچ۔ پاپے نا ناں کنو۔ ایک پاپا جیڑا ہے جی، بہت زیادہ امیر ہے، اس نال اساں ملنا ہے۔ او اساں کی ٹور اتھا کی نہیں، جسنا اس نے گھر۔ ہور کیا بنا ہے؟ جی، جی۔ ہور کیا بنا؟ ہاں جی۔ میں کہا چودھری عزیز نے پٹھے پر۔ اچھا، چودھری عزیز نے پٹھے ساں جاؤ جی، اتھا امیر نا ناں کنا ہے۔ جی۔ تاں امیر ساں تک ہے، گگے ساچ نے نسو نا۔ میں نمبر دے چھوڑیا نا، تساں جیلے فون مارسو آئی جا۔ اچھا، نمبر بولو نا جی۔ نمبر مہاڑا اتھا لکھیا ہویا نا۔ لکھیا ہویا؟ پھر تے گڈ ہوئی گیا۔ آئی جاؤ جی، آئی جاؤ، بوٹی فری پٹرانا ہے۔ پر اے کہ جسا بھی ساں بوٹی پٹنا جی، ہتھاں پر گلف لائی کنو، پاپے نے گلف لائے، اس وجہ سے بوٹی جیڑی ہے جی، او سپیڈ نال پٹنے، نہیں تو ساں ہتھ خراب ہونے نے چانس جیڑے نے، او زیادہ ہونے۔ اے چاڑی تے پٹنے ہیں۔ یہ ہے چاڑی تے نا، چڑھے ہونے تو پھر۔ نہ، نہ، ہتھاں جی اس نے تو بغیر نہیں پٹن ہونی، تے ہتھ خراب ہوئی جاسے، کالے والا حساب ہوسی۔ ہاں۔ جس طرح کالے کی الرجی ہوئی، اس ماریا منہ پر ہتھ ہے۔ یہ بوٹی بڑی گندی ہے۔ آ، یہ پھیلی جانی ہے جی۔ اے آ دیکھو جی۔ گندی ڈاہڈی بوٹی ہے۔ اے بارش نی وجہ سے پٹ ہونی ہے، بارش کے نہ پئی ہوئے تے اے بڑے صحیح بٹا بنتی ہونی ہے۔ تے اے چاڑے بھی نے تے تاں پٹن ہونی، ایویں تے پٹن نہیں ہونی۔ ہاں جی، بالکل صحیح فرمائی رہے ہو ساں۔ نہیں تے اے نہ ہووے تے پھر اساں لمے ہوئی جاساں۔ ہاں، لمے پے ہونا۔ پانی نی بوتل بھی رکھنی پینی ہے، پانی نی بوتل نال نال رکھی ہوئے، پھر بھی بندہ لما پے جانا ہے۔ خالی ہوئی وی ہے۔ اے پروائی تے بھیجاں پھر؟ ہیں؟ اے پروائی تے بھیجاں یا رہن دا؟ نہ، ہن میں جیلے پیساں نا، میں اتھوں ہی پیا۔ ہاں، تازہ پانی۔ اتھا گرم ہوئی جانا نا۔ بورنگ نا۔ شامی تک کلیئر ہوئی جاسی؟ ہاں۔ ہاں، ہاں۔ کل پھر ہور کی ٹھکانا؟ میں ہن ہی کڈی اٹھساں۔ اچھا۔ دور ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ کھانا کھانے سے پہلے۔ تقریباً 2، 2:30 بجے نکلی جاسے۔ اے گولی کھائی تے کرنا ہے یا گولی سے بغیر؟ ایہہ گولی کھانی پینی۔ کھانی پینی۔ ہاں، ہاں۔ گولی کھان تو بغیر ایہہ کم کاج جیہڑا ہونا، جو گولی کھائی تاں ہونا، ویسے نہیں ہونا کم کاج۔ پتہ ہے، کوئی کرو ہے۔ گولی کھائی تے نا کم سٹارٹ ہونا، پہلے پیٹ پوجا، تے فیر کم دوجا۔ تے دیہاڑی کتنیاں گولیاں کھائی ہونے ہو؟ دیہاڑی ہن تک ہی کنا۔ تہاڑا حساب ہے نا۔ ماڑے حالے دو دو کھانیاں پینیاں ہون۔ دو ڈھائی گھنٹے پکے۔ ہاں، پھر مطلب ترا پھر کڑی رو۔ ایہہ سدھا پدھرا ہوئی گیا نا ہن۔ ادھروں کڈی گیا نا۔ ہن خالی بھجنے نہیں تھوڑا۔ آ، ہن بھجنے نہیں دے رہا جی۔ سن تک کوئی ایسیاں سپیڈاں۔ ایہہ اک گولی نا جا کمال ہے، دو اور کھادیاں ہونیاں سن۔ تے پھر اتھا میرا گراؤنڈ بنتا ہوا یار۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی پلوٹاں تھانے آلی روڈے پر۔ تساں چیک کرو جی تھانے آلی روڈ، اس روڈا پر جا ماحول ہے نا جی، او سارا گڈیاں تے موٹر سائیکلاں آلا ہے۔ اتھا دکاناں مارکیٹاں جیہڑیاں ہیں جی او ساریاں مکینک آلیاں ہیاں۔ مین کہ اگر ساڑیاں گڈیاں موٹر سائیکل خراب ہوئی جان تاں اس روڈا پر آئی جاؤ تاں تساں کی شاپاں ایزیلی ملی جاسن ٹھیک کرنے آلیاں۔ تے اتھا ہی تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی بورڈ، دربار عالیہ و ڈھوک حضرت بابا شیر عباس المعروف شیر شنگو بھلوٹ شریف۔ ایہہ روڈ جیہڑی جانی نا جی، ایہہ نیچے جانی ہے، او دربار جیہڑی ہے جی او وی نیچے ہے۔ اساں نی کوشش ایہہ ہے کہ اس روڈا پر جلاں تاں تساں کی اس گرائیں محلے نا ویو چیک کرائیں نا۔ ایہہ ویکھو، اساں بکری نی اتھا ہو گیاں جی موجاں۔ روٹی اس پتہ نہیں کتھوں چائی آندی ہے، پتہ نہیں چوری چائی آندی ہے یا تکی تے چائی آندی ہے یا کسا اسی دتی ہے، کسا تے نہ دتی ہوسی، کیاں کہ بکریاں کی روٹیاں تے نہیں کھوالنے۔ اگر زیادہ کھائی شوڑن تے انہاں پئی جانی ہے پھار، جسا پانی پینیاں۔ اسیاں ہو گیاں جی موجاں۔ ایہہ ہن روٹی پر ہی اج گزارا کرسی ہے، اور کسا پر گزارا نہیں کرن گیا۔ چارا شارا تے اسی میں نا ضرورت ہی کونی ہے۔ اگر روٹی لبھی جائے تے چارے نی کیہڑی ضرورت ہے؟ ایہہ جیہڑی جگہ ہے نا جی، اتھے گھوڑے دبائے جانے۔ یعنی کہ اتھا ہونی ہے جی نیزہ بازی پلوٹاں۔ ایہہ تک بیٹھا ہوا جی گائیں نا چھوٹا سا، پیارا سا، خوبصورت سا، ماشاءاللہ بچہ۔ ایہہ وی اٹھ کے نسی گیا۔ گاں اس نی جیہڑی ہے جی، او تک پرے۔ ایہہ اتھا آرام کری رہیا سی، تے می تکی نا تے اٹھی کھلتا ہے جی۔ پلوٹاں آلیاں نے خوبصورت اور پیارے کار۔ ویسے تے اساں کی لگی رہیا ڈیرہ ہے، کار تاں نہیں لگی رہیا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی خان صاحب، ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ کئی جلی رہے ہو؟ بازار؟ تے خان صاحب جلی رہے جی بازار۔ اساں جا ٹور ہے جی اس روڈا پر، خان صاحب جیہڑے ہیں جی اس روڈا پر آئے۔ اتھا جیہڑے کار ہے نا جی، او تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے جی۔ اور کار سارے جیہڑے ہیں جی، او وی روڈا پر ہے۔ تے ماشاءاللہ اساں کی اتھا ساریاں کوٹھیاں ہی نظر آئی دیاں۔ او ماشاءاللہ تساں پار چیک کرو جی، یو کے آلیاں نے کار۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے کار جی۔ اور ساریاں ہی اتھا کوٹھیاں ہی ہیں۔ کوئی سادہ اتھا مکان اساں کی نظر کونی آئی رہیا۔ گھوڑا وی ادھروں بولیا نے، پتہ چلی گیا کہ واقعی اتھا ڈیرہ آ۔ تے اساں ٹرن گھنو ہے جی سجے۔ اتھا ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت خوبصورت کار نظر آسن جی۔ گرائیں تے میں ساڑے چاچا ہوری پھیری کری رہے سموسیاں نی ماشاءاللہ۔ ایہہ تک تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے کار یو کے آلیاں نے۔ تے اس نی خوبصورتی کی دوبالا کری رہیا ایہہ تک اس نے سامنے جا پارک بنایا گیا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا پارک ہے جی۔ اس پارک وچ لوک اچھنے جی بڑے بڑے دوروں گھومنے واسطے۔ ایہہ پاپا ہوری اتھا ہی آئے گھومنے واسطے۔ السلام علیکم۔ السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں آ؟ محمد حفیظ۔ کیہڑی جا سوں؟ اتھے اساں بنے کوکاں ڈھیری۔ کوکاں نی ڈھیری؟ جی۔ ایہہ ساری کوکاں نی ڈھیری ہے؟ جی۔ کتنے کار ہوسن اس؟ ایہہ گھر، اے بساں گھر بسارے۔ ہاں۔ کتنے ٹائم سے تساں رہے ہو اتھے؟ ہاں، 5-6 سال۔ 5-6 سال گئے۔ پار دربار ہے؟ جی۔ ایہہ کوکاں نی ڈھیری چ اچھنی ہے؟ جی۔ تے جے اپر بورڈ لگا ہے روڈوں، بونٹا لو، اس نا لگا؟ جی، اس سے نال ہی ہے۔ او دربار بن ہے؟ جی۔ ٹھیک ہو گیا۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، اس روڈا پر کافی عوام اچھی رہی ہے، جائی رہی ہے، ماشاءاللہ۔ پتہ چلیے کہ واقعی اتھا عوام رہی رہی ہے جی، کیونکہ کئیاں گرائیں چ لگے جاؤ، اتھا پتہ ہی کونی چلنا کہ بندہ رہنا بھی ہے یا کونی رہنا ہے۔ ایہہ جیہڑی کوٹھی ہے، ایہہ کس نی ہے؟ جی، اصل کزن ہے انہاں نے۔ کیا نام ہے انہاں؟ محبوب صاحب۔ اتھے ہی ہونے یا؟ اتھے ہی ہونے۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ بہت پیاری لگی ہے۔ اس طرح میں ویو کندا سی ہے۔ کوئی مسئلہ۔ میں چلو ناظرین کی بھی دسی رہا۔ اس کوٹھی نال اگے تساں گراں نظر اچھنا ہوسی ہے جی، ایہہ وی پلوٹاں وچ اچھنا ہے۔ اور اس ڈھوک نا ناں ہے جی کوکاں نی ڈھیری۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا گراں ہے جی۔ ایہہ تک پاس جیہڑے کار نظر آئی رہے ہیں جی، ایہہ ہے جعفر آباد۔ ان کے بن سائیں والی روڈ جیہڑی ہے جی، او وی پاس ہی ہے، دور کونی ہے اتھوں۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارا اور خوبصورت ویو پہاڑیاں نا۔ اتھوں ایہہ پتہ چلی گیا کہ اساں آئی گئے ہاں کوٹلی، پر ایہہ کوٹلی نہیں نے، ڈڈیال ہی نے۔ تاں باقی اج اساں ویڈیو رکھی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نی ویڈیو دوران اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کرے، تاں بہت جلد تساں نی خدمت کی نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔